Hii hii, de lu nen mbaaôndo mbagenev ga, saa mo. They ban in the cars, flashy cars ka ve driving. Akondo ka ve huan, nyar ka ve flexing, chicks ma ka ve carrying along. What am I doing? Go, mo kwa. Go meet these people, tell them we settle it. Ka lu orjende mba bov ga. Shi ver ishima sha mkaanem ma Aôndo, un wan ga. Dari ka mba bokia. Sick and tired of this game. How? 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 Me fatyô u continuing ga. Unja so mo ka mo kpe ku e ka on iwa la hanga. Ye yô ke recharge card bu ten ko ken eze. Agent Baki. M fa ne cica. From the cleaner to the top. Ka jini kwaro ve hen. Name your Aru ne aga. Mega. Inam te ko ya. Enough is enough. Code 5. Sir. Nyar yav. Police va attack ma hagbana, bungo hama kwa. Am ka ven me nya ki kuma ga. Ba kôr me ne ba ma mba anjô ga. Ka kôr u wan, m ne me. Ki ko yô yô ga. Manage me ne, a nenge ve ne tsembelee. Hambi mea ga, u we kwagh ga kwagh kwagh kwagh. Kpeke. U nenge kwagh u se va la. U fatyô u kuran igo. Tsembe tsembe. Nga va ga. Alu pua ko man, u kan wa so ande na man, ne man, yi man mo ange ga. Ya go mo la zwa. Kpa mba lu sav ne sav hin yô baba wam. Kpa mba ye ka tsembelee. Mba tse ken ajiir a injaa, me zamber a zamber a Terem. Aluer a kera lumun ngohol mo er mo m lu wan na ga kpa, me zamber a na. Me una lumun yô, a de mo ka mo lu môm ken mbashiren un. Jato, put your hands on your head. Puna vatio! Hii nyian yem ken hemen, u hingir code 6. Ve ne ishima hange igo i la. Ki igo ne shi ka igo i taver ishe ti to sha. Mba lu yula seriously. Mba ne o. Hanma kwagh u bo u i yange shi a ka mo tsô m eren ye. Ishima yam ngi ôron kwagh wou er: Ker nen ishigh yam, ka ishigh you je me ker ye, Tere. Me pande salary wou, cuku me na u, u a ngu a bee ga, ka nyen a nyen to? Oya wa! Calm down. Understand, babe. U nenge ya nigga. U nenge all the money I spend. Cars, man motor, man nahan. It's not money. Oh, Ashi, Ashi, you have enjoyed. One of the most beautiful things on this planet. Girl, I love you so much, baby. Ashi. Hard drugs, mba marijuana, mba cocaine, akaa ne nahan. Put your hands on your head. Puna vatio! Yange ma kpa mhen u wua bua ga, shin u kôr ivo u wua ga. Kpa te zungwe, vihi inyaregh you da hide u kôr bua u wua. Hide u kôr bua wua.